Kalau saya kerja, saya akan masuk neraka. Boasa? Orang bekerja, kalau dia bekerja, nanti jadi sukses. Setelah jadi sukses, dia akan jadi kaya. Setelah jadi kaya, saya akan jadi sombong. Setelah jadi sombong, ya, saya mati. Setelah mati, saya akan disidang. Nanti disidang karena sombong, saya masuk neraka. Memang songon i do dipabirong-birong. Di tingki ubanon i pe Tuhan alap au, tong, jadi pabirong-birong songon i. Diparade Tuhan i do inganan. Sekarang kalau itu sudah disiapkan, bagaimana tugas kita? Yesus naik untuk menyiapkan. Ada roh penghibur, ada jamin, ada di samping kita, menghibur kita. Yesus mempersiapkan itu. Pajongjonghon harajaon ni Debata, Yesus mempersiapkan kerajaan Allah. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Ya, di hamu angka amanami, inanami, di las ni rohanta di parningotan ari hananaek ni Tuhan Jesus di sadari on, sai luar biasa do. Tarlumobi ma di angka kur ina Febe dohot kur ina punguan ina. Ate. Dress code nasida na bontar. Molo tabereng di angka gombaran-gombaran taringot gombar ni hananaek Tuhan Jesus, mamangke na bontar, i do ate? Songon na bontar. Moga-moga parjolo ma hamu borhat tu banua ginjang. Boha do, ndang olo hamu borhat parjolo? Parpudi ma hamu borhat, manang hami do parjolo? Ha? Alai na pasti borhat tu banua ginjang ate. Na pasti sude hita borhat tu banua ginjang. Ate. I parade, na paradehon ma na inganan. I ma marhite-hite barita na uli na tarsurat di Ulaon ni Apostel, bindu 1, mamungka ayat 1 sahat tu ayat 11. Didok songon on. Nunga sidung nian hubahen, ale Teopilus, barita na parjolo i, taringot tu saluhut ulaon dohot poda na pinungka ni Jesus. Sahat ro di hahincatna, dung jolo dipatihi Ibana marhite-hite Tondi Porbadia angka apostel na pinillitna i. Dung salpu haporsuhon na tinaonna i, dipanandaphon do dirina mangolu tu nasida marhite-hite lan tanda. I ma pinataridahonna dirina tu nasida leleng ni 40 ari, dohot mangkatahon taringot tu harajaon ni Debata. Jadi di na domu i Ibana dohot nasida, dipatihi ma na so jadi meret nasida sian Jerusalem, so jolo dipaima bagabaga ni Ama i, na binegemuna i sian Ahu, ninna. Ai aek do dididihon si Johannes i, alai Tondi Porbadia do dididihon tu hamu ndang pola piga ari nari. Laos disungkun angka na pungu i ma Ibana, angka ninna ma, pajongjongonmu ma saonnari, ale Tuhan, harajaon di Israel? Alai ninna ma mandok nasida, ndang ro di hamu i umboto taonna manang ombasna, na binuhul tu ni Ama i guru ni huasona sambing. Alai jaloonmuna do hagogoon ni Tondi Parbadia na songgop tu hamu, gabe sitindangiku ma hamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tano on. Jadi, dung didok songon i, tarhincat ma Ibana dipanotnoti nasida, dung i diholipi ombun i ma Ibana sian jolo ni matanasida. Di na tinuluthon nasida dope Ibana na laho i tu ginjang, nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos na marlinanglinang. Angka na mandok, "O hamu halak Galilea, aha ma sai jongjong hamu mamereng i dompak ginjang? Anggo Jesus i na tarhincat sian lambungmuna tu banua ginjang i." Na ro do ibana sogot songon na niidamuna ibana laho dompak banua ginjang i." I ma sahatna. Dia ma manami nanami angka pandita ni HKBP Taman Mini sonari, molo marjamita nga ingkon pake slide. Oke, ini kan perkembangan zaman. Jadi somalna au marjamita 10 menit, alai alani ingkon make slide, nga olo non sajom. Nanti. Ngala molo mangajar di kampus au, 2 SKS itu 1 jam 40 menit, ia mangumban turuan ya. Nah, dosen apa? Alai pajempek pe. Tabereng dison, i ma gombaran taringot tu peringatan anak naik, anak naik. Ada beberapa peringatan-peringatan bagi orang Kristen, hari raya besar. Hari kelahiran Tuhan Yesus, hari kebangkitan Tuhan Yesus, baru hari kenaikan Tuhan Yesus. Peristiwa luar biasa yang selalu diingat. Bagaimana Yesus dan siapa Yesus di dalam, next. Ya, di dalam kehidupan Yesus. Yesus itu bukan mitos. Ate. Molo taringot tu halak Batak, Debata ni halak Batak, ate, na turun sian banua ginjang, gabe jolma, turun ma gabe jolma, disomba ma Debata Mulajadi Nabolon. Itu mitos. Mit yang mengandung cerita, yang mengandung makna-makna teologi. Yesus bukan mitos. Yesus itu masuk dalam sejarah dunia. Jadi, kalau kita baca dalam buku-buku sejarah dunia, ada orang yang lahir, dan itu tercatat, lahir di Betlehem. Pada saat itu ada sensus penduduk. Ada sensus penduduk saat itu, ada, yang dibuat oleh Kaisar Romawi. Bukan mitos bahwa ada seorang yang mati dihukum pada saat pemerintahan Pontius Pilatus. I do umbahen dihatindanghon haporseaonta bahwa Yesus yang mati di kayu salib, yang dihukum oleh Pontius Pilatus, itu masuk fakta sejarah. Fakta sejarah, bukan mitos. Dan kebangkitan Yesus juga dari yang mati bukan mitos. Karena fakta sejarah juga mencatat bahwa di dalam kerajaan Romawi ada batu, kubur batu yang terbuka. Dan bukan mitos juga tentang kenaikan Yesus. Dalam konsep hukum, bahwa satu fakta itu harus ada saksi. Saksi yang menyatakan, maka itu akan membuat adanya objektivitas. Di dalam penelitian-penelitian ilmiah harus ada fakta dan ada saksi. Saksi itu siapa? Makanya di dalam Lukas, Lukas mencatat bahwa ada saksi-saksi yang melihat Yesus setelah kebangkitan, 40 hari. Lukas menulis kitab Rasul Paulus. Lukas itu adalah seorang dokter. Molo dokter on, on ma angka, ate, pilihan anak didik mahasiswa yang luar biasa. Kalau sian peringkat angka fakultas, maka kedokteran, fakultas kedokteran itu pasti nomor satu. Dan siapa yang belajar di kedokteran itu pasti orang-orang yang berkualitas. Secara penelitian, objektivitasnya, dalam cara berpikirnya, ate, dalam menganalisa, ingkon boi do ibana menganalisa. Salah menganalisa, salah mendiagnosa, nga boi sega pasien. Itulah kelebihan seorang dokter. Maka Lukas sebagai seorang yang terdidik, yang pintar, dia menulis. Menulis. Ndang kaleng-kaleng on. Ate. Barita na uli ndang kaleng-kaleng, bukan fiktif, tapi fakta. Kepada siapa? Teofilus. Lapatanna ale-ale ni Debata. Ate. Siapakah Teofilus itu? Teofilus Agung. Molo di bahasa Indonesia didok the great Theophilus. Molo di bahasa Inggris. Orang yang pintar, orang yang berpengetahuan, orang yang menjabat satu jabatan. Jadi, ndang tu barita on, ndang holan tu masyarakat kecil, ndang holan tu angka na so parsingkola, alai tu na pistar pe. Lukas ingin mengatakan, ini fakta. Bahwa saya mau kasih tahu ini, kau Teofilus, ini ada fakta sejarah tentang Yesus Kristus. Itu Teofilus. Nah, sahabat manang ale-ale ni Debata. Ise do ale-ale ni Debata? Angka na mora i do? Daong. Ise ale-ale ni Debata? Angka na pogos i? Daong. Ise ale-ale ni Debata? I ma angka na porsea. Sahabat Tuhan, sahabat Allah adalah orang-orang yang mau bersama dengan Dia. Molo tadok sahabat, berarti dia kenal siapa kawannya. Molo sahabat, dia tahu siapa orangnya. Molo sahabat, dia peduli dengan orangnya. Sungkun-sungkun. Ale-ale ni Debata do hita manang ndang? Molo ale-ale, dia akan ada dan berada bersama-sama dengan Dia. Unang holan mangendehon do, ise do ale-aleta. Itu, Bu. Ale-ale na sumurung. Itu. Ale-ale na sumurung. Terus dia bersahabat. Ale-ale bukan hanya pada saat senang. Ale-ale bukan hanya pada saat gembira, sukacita. Tapi ale-ale juga pada saat susah dia ada di lambung kita. Gitu. Ise do sahabat? Boi do angginta, ibotonta, ndang ale-ale. Di tingki sonang, bah, rap. Boi do alani waris, boi do puntar, ate, boi do marbada angka na mariboto dohot angka na maranggi, alani arta. Alai seorang sahabat, dia tidak bisa dipisahkan oleh apa pun. Mau susah, mau senang, dia selalu bersama. Maka surat Barita na Uli ini, itu diberikan, cerita ini diberikan kepada sahabat Allah. Na ro do hamu tuson, ala ale-ale ni Debata do hamu. Ate, anggo so alani ale-ale ni Debata hamu, ndang olo hamu manangihon hata ni Debata. Ale-ale ni Debata, dia harus mendengar dan mengerti siapa itu Allah, dan dia harus rindu, ate, kepada Allah. Na marale-ale do na mardongan saripe? Inang, na marale-ale do? Ale-ale. Molo lungun amanta i mulak tu jabu, berarti ale-ale do i. Ate, molo leleng-leleng mulak, holan marsonang-sonang ibana di luar, ndang ro tu jabu, i pe dung ro mulak tu jabu, tor marhata-hata, ndang ale-ale. Ate. Molo ale-ale ibana pasti mambaen na denggan, dia peduli dengan keluarganya. Next. Bagabaga ni Tuhan Jesus. Tadi ada fakta sejarah. Na parjolo di tanda haheheon ni Tuhan Jesus. Tabereng di ayat 3. Bahwa Lukas ingin mengatakan kepada Teofilus, ini adalah Yesus yang bangkit. Setelah dia bangkit, dia harus bersama-sama. Mau menyatakan bahwa bukan kebangkitan aja. Banyak orang yang bangkit dari mati pada saat Elia memberikan, menghidupkan anak dari ina sian Sarfat, ate. Ada. Tapi cuman kebangkitan seperti itu saja. Tidak. Lukas ingin mengatakan Yesus bangkit dari mati dan bersama-sama hidup dengan wujud yang berbeda dan naik ke sorga. Gitu. Dia bersaksi. Dohot ise, dohot siseanna. Dia bersaksi bahwa dia hidup setelah kebangkitan kepada orang-orang banyak. Di bagabaga ni Tuhan Jesus, bagabaga ni Debata, naeng ro haroro ni Tondi Porbadia. Di na bangkit i, Yesus juga menjanjikan, maka setelah ini akan datang, Aku akan berikan Roh Kudus. Ale-ale na borhat, ale-ale yang tidak ada di sekitar kita secara fisik, tapi Dia berikan juga. Ada ale-ale yang baru, ada sahabat yang baru, i ma Tondi Porbadia. Na patoluhon, bagabaga na didokkon taringot tuson, i ma hagogoon. Jadi, parbarita na uli. Ada tugas, misi, visi orang percaya. Ada baen hagogoon. Songon epistel nangkin di Psalmen 68 ayat 20. Pinuji ma Tuhan i ganup ari, dokdok pe dipaporsanhon tu hita, Debata do mangurupi hita. Dokdok pe dipaporsanhon. Berat, hidup ini berat. Berumah tangga itu berat, berat. Ate, bekerja itu berat, berat. Tapi diberi kekuatan. Allah tidak pernah menjanjikan kita kaya. Allah tidak pernah menjanjikan kita harta berlimpah. Allah tidak pernah menjanjikan bahwa kita punya kuasa yang lebih. Tapi Allah menjanjikan pada kita bahwa kita dikuatkan di dalam menyelesaikan segala masalah. Nggak ada jolma i, ate, dung sorang jolma i, adong do na ingkon mamora, gabe mamora, nggak ada. Ate. Oh, nasibna do mamora. Oh, nasibna do gabe doktor. Oh, nasibna do aha? Tidak ada nasib. Kerja keras. Kau mau kaya, kerja keras. Ate. Unang adong aha, saya tidak mau bekerja, karena kalau saya kerja, saya akan masuk neraka. Boasa? Nah, orang bekerja, kalau dia bekerja, nanti jadi sukses. Setelah jadi sukses, dia akan jadi kaya. Setelah jadi kaya, saya akan jadi sombong. Setelah jadi sombong, ya, saya mati. Setelah mati, saya akan disidang. Nanti disidang karena sombong, saya masuk neraka. Kesimpulannya, saya tidak mau kerja. Hape aha di? Pemalas di, kan? Kadang pemalas banyak sekali apanya, alasannya. Dia bisa kaya, dia bisa berhasil, itu karena kerja keras. Dipargogoi Debata, dipargogoi ale-ale ni Debata, dipargogoi. I ma marhite-hite Tondi Porbadia. Lapatanna, next. Naek tu banua ginjang. Aha do lapatan ni naek nangkok tu banua ginjang? Apa yang Yesus berikan pada saat dia naik? Apakah dipasombu do hita? Na parjolo, paradehon tu angka na porsea. Tabuka ma jolo, amang inang. Johannes 14 ayat 1 sahat tu ayat 3. Unang hamu bonca rohamuna, porsea ma hamu di Debata jala porsea hamu di ahu. Torop do inganan di bagas ni Damang. Aut so i, dohononku ma tu hamu, na laho ahu mangarade inganan di hamu, jala laho pe ahu mangarade inganan di hamu, sai mulak do ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot ahu. Amin. Dialap Tuhanta do hita, kan? Haduan, manang dialap sibolis do? Hanya dua itu yang jemput kita nanti ya, amang inang. Ate. Sibolis do na mangalap hita, manang Tuhan i do mangalap hita. Hanya ada dua tempat. Ya. Hanya ada dua tempat. Surgo i dohot naroko. Nggak ada. Siapa yang mau dialap sibolis, ya ini tempatnya. Siapa yang mau dialap Tuhanta, ini tempatnya. Sekarang, sekarang, mulai sekarang. Siapa yang mau jemput kita? Halak na porsea, didok Tuhan Jesus. Ro pe ahu haduan mangalap hamu. Ate. Di tingkina. Dung ubanon do manang, ate, nang? Dung ubanon pe, ate. Alani dung pabirong-birong hamu, ate, ya. Manang songon i do dipabirong-birong. Di tingki ubanon i pe Tuhan alap ahu, tong jadi pabirong-birong songon. Diparade Tuhan i do inganan. Sekarang kalau itu sudah disiapkan, bagaimana tugas kita? Yesus naik untuk menyiapkan itu, luar biasa Yesus naik. Mangalehon tongkat hahuasoon. Yesus naik ke sorga ini dalam rangka dia mau mempersiapkan, ada penyambung, ada estafet yang mau diberikan. Ke siapa? Tondi Porbadia, Roh Kudus. Yesus mau katakan, ini ada tugas yang mau diberikan. Tabereng di Yohanes 14 ayat 26. Didok, alai anggo panggondian i, i ma Tondi Porbadia, sisuruon ni Ama i marhitehite goarhu, ajarhonon jala paingothon i do tu hamu nasa na huhatahon tu hamu. Roh penghibur. Kita butuh roh penghibur, butuh. Ya kan? Yang ada dan berada di tengah-tengah kita. Marsak ho, inang, ingkon ro do ro Tondi Pangapuli i, Tondi Penghibur i. Marsak ho, amang, alani pimpinan, alani ulaon, alani gagal, ate. Anggo, ya, mago 1000 ndang masalah, ate. Molo bereng adong ma angka kontraktor, angka na, tor mago hepeng nga marmiliar-miliar, tanang ibana, itu luar biasa. Ndang stroke ibana, itu luar biasa. Ate. Kalau adong do sahalak, holan 1000 pe magona, nga marbete-bete, nga songon banua ginjang, ate, anak arsakna. Karena apa? Ada roh penghibur, ada jamin, ada di samping kita, menghibur kita. Yesus mempersiapkan itu. Pajongjonghon harajaon ni Debata, Yesus mempersiapkan kerajaan Allah. Molo Agustinus mengatakan ada civitas terrena dan civitas Dei, kerajaan Allah dan kerajaan dunia. Konsep murid-murid Tuhan Yesus mengatakan, ini pemulihan Israel gimana? Di ini, di yang jajah gimana? Itu malam konsep civitas terrena. Masih berpikir dunia. Tapi Yesus tidak memikirkan itu. Kerajaan Allah, kekuasaan Allah. I do di tangiang ni Ale Amanami, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu seperti di sorga dengan di bumi. Sama kerajaan Allah yang di sorga dan di bumi. Next. Ilustrasinya. Bagaimana kuasa Yesus? Sarupa ma on, songon natoras manadinghon ianakkonna laho tu luar negeri. Ate, leleng do laho. Na pasti andorang so laho dipodahon ate. Dakdanak i, Amang, ingkon songon on do da. Amang, baen na da, jaga jabu da, so tung aha, songon on, songon on. Inang, ingkon songon on da. Gitu. Dipatihi. 40 hari lamanya Lukas mau mengatakan dipatihi, diajari. Nanti kau matikan kompor kayak gini, Amang, ya. Cabut itu apa, TV, jangan nyala, cabut itu charger, jangan nyala, banyak kejadian. Ate, ala ni biar tadonian. Alai diparadi, dipatihi. Diparadi na ringkot tu dakdanak i. Ndang adong hamu laho, Inang, Amang, Inang, 2 jam hamu laho, ndang lehon hamu bekal. Na pasti adong do bekal, ya di kulkas i, manang hepeng, manang dia. Maka Yesus juga membekali kita. Yesus membekali murid-muridnya, mempersiapkan murid-muridnya untuk itu. Dilehon pangurupi. Molo gelleng do dakdanak i, adong do pangurupi. Ise pangurupina, ise pembantuna. Ate. Ai anggo da nuaeng on, keluarga muda nuaeng on, ise do pangurupina, Inang? Ompungna. MC, marua, tu dia, Amang? MC. Tu dia, Inang? MC. Na mariput ho, master ceremony, songon cerdas cermat na riat. Na di Pontianak i. Hape momong cucu. Pinarorot bapakna, pinarorot muse anakna, ate. Parorot mangarorot do torus. Alai las roha i, Inang, ate. Tutung marsak ho i, karena banyak kejadian-kejadian pangurupi yang akhirnya membuat, ya, kekerasan dalam rumah tangga. Dilehon, dilehon. Jala dipaboa do harorona, andigan harorona. Adong do natoras, kalau ditanya, "Pak, kapan pulang? Mak, kapan pulang?" Tunggu selesai tugas. Kapan selesai tugasnya tidak tahu. Ini didok Tuhan Yesus. Anggo harorona i ndang ahu, ro pe i haduan. Jala angka malaikat pe, surusuruan i mandok, ro do di tingkina. Pada saat ro di tingkina, apa yang harus dilakukan orang-orang percaya? Next. Inilah tiga tugas, tri tugas panggilan angka na porsea. I ma koinonia, marturia, ate, dohot diakonia, marsaor. Tugas ni halak na porsea marsaor. Marsaor do hita dison, Inang, Amang. Ate, alai parsaoran i ndang parsaoran individualis. Ate. Nah, adong do, ada parsaoran kelompok, bikin kelompok-kelompok tertentu. Itu parsaoran individualis. Ate. Molo adong di lambungta na so tinanda, jalang hamu, Amang. Ate, masitanda hamu, marga aha, adong do songon i, ro ibana mulai hundul dari kedudukan sampai kebangkitan. Ate, so hea masitandaan, sampai keturunan, ate. Sampai keturunan ninna marmetronom ini tidak pernah berkedudukan, dao. Ate. Tanda hamu, ya, lambungmuna i. Beta ula-ula muna di. Beta ka di. Ate. Jangan pernah pergi. Begitu kita, apa, jangan pernah pulang. Terus pulang parsaoran di. Ate. Tabo do parsaoran di kantin ni Amang Gultom an, kan? Do, tabo do. Ndang holan mangallang, adop, mie gomak. Alai disi marcarita. Di na marcarita i asa ditomuna, Inang? Ate. Marbarita na uli. Marturia. Berkabar baik. Ate. Unang ro tu gareja on, holan kabar barita buruk terus, buruk, jelek, jelek, jelek. Kita datang marsaor ada kabar baik. Gitu loh. Kabar baiknya apa? Eh, songon on au mauliate ma di Tuhan i bah. Au boi las rohangku nang pe tangkang dakdanak i hipas dope au. I do kabar baik. Alani didongani Debata, dipargogoi Debata do au. Ate, unang tordokkon tu donganmu inang. Dakdanak on. Nga piga taon on. Dang so laos olo do muli on. Laos olo mangoli on. So binoto boha do parsorang ni on. So binoto do boha do parusor ni ngana i, boha do binoto. Ah, kalau kabar buruk i. Marsaor ma barita na uli. Amang, inang, las rohangku bah. Margogo au. Torus do hupodahon dakdanak i, torus do husungguli, boasa dapot parumaen i dohot hela i, kan i do. Itu yang namanya barita na uli, bahwa kita terima dari Senin sampai Sabtu kita dikuatkan oleh Tuhan. Dung dikuatkan oleh Tuhan, kita berbarita na uli, apa yang harus dilakukan oleh orang percaya? Marasi roha. Marasi roha. Diakonia. Tanda bahwa kita telah menerima berkat Tuhan. Las rohangku amang inang, ini luar biasa HKBP Taman Mini ini. Ate. Dibaen hamu do ilu manetek. Tu angka dongan na marhabot ni roha. Hampir sedikit sekali ada gereja-gereja, kalau bantuan sosial untuk yang meninggal banyak. Tetapi dilepas dari itu, dilehon hamu do muse ilu na manetek. Adong marungutungut, nggak ada. Luar biasa, ruas HKBP Taman Mini. Adong songon i kan, holan hepeng, holan hepeng. Holan hepeng muse. Nga opat pelean di gareja, au muse diambati muse hepeng i san, diambati muse di ahan, aduh, gerbangan, ate. Kaluar hepeng. Nga di gareja dipangido, di gerbang pintu gareja pe dipangido, di gerbang gareja muse pipit. Na marende-ende kan, hepeng, hepeng. Iya kan? Orang percaya tidak seperti itu. Marsaor, marbarita na uli, marasi ni roha, pasu-pasuon ni Debata ma hamu di bagasan ngolumuna. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate Tuhan, nunga hutangihon hami taringot barita hananaek Tuhannami, Tuhan Jesus Kristus. Na paradehon inganannami angka na porsea. Nangkok pe Ho ale Tuhan tu banua ginjang. Ndang dipasombu Ho hami angka ruas ni huriaM. Disuru Ho do Tondi Porbadia mandongani hami. Alani gomgomi hami, ngolunami, pamatangnami, marhite-hite Tondi Porbadia. Margogo hami mangadopi angka haporsuhon na masa di ngolunami. Margogo hami mangulahon ulaon na pinasahatMu tu hami. Marsaor, marbarita na uli, marasi roha di tonga-tonga ni ngolunami. Alani i ale Tuhan, pasu-pasu hami, pasu-pasu keluarganami. Gabe ale-aleM ma hami di bagasan ngolunami. Pasahat hami ma bangso dohot negaranami tu tanganMu na badia i. Pasahat hami ma huriaM on tu tanganMu na badia i. Gok dame di bagasan parsaorannami. Hupasahat hami ale Tuhan di naposoM amanami sintua Simanjuntak, na di bagasan habot ni roha nuaeng ala naung dialap Ho inanami sian tonga-tonganami. Pargogoi naposoMi jala apuli nang keluarga. Margogo nasida nang pe di bagasan arsak. Molo pe pojok rohana, TondiM na badia i ma patorangkon, patiurhon roha dohot pikiranna. Alani i ale Tuhan, sahat di Ho ma ngolunami, keluarganami, ulaonnami. Di bagasan Kristus Jesus pasahat hami tangiangnami on. Amin. Marende ma hita endenta, Buku Ende nomor 461, ayat 1 dohot udutna, urup.